Ani hai lamsogo ani channel o. Tini hingke to tam pera pera khai tongkho. Tini hingke to ang kailabari thangnaio. Norok ang thambai rok nugwi samani tongkhana. Hingke o thangnai vlog o to norok nukkhana eko darani mane salai nunglai thangmani bini kailabari tini thangsinai. Hingke tabuk hingke ang ready wngna nai tongo, ekbar thangna hino, ekbar thangya hino, amo hai hingke tabuk late wng tongo, ekta time wngna nai tongkhana. Hingke bangsa khaisi ko eyebrow khai paikha. Hingke tei bangsa khaisi ta khainai. Murko silmani se, sep khaimani se, bangsa khaisi tam hai, bangsa khaisi tam hai wngkha. Hingke norok nai tongdi je choya karwi no, ani vlog no. Tamo ani naisik naisik mwnwiyo. Ani sitra khe phunuk kaisa. Tamo ani sitra no tongsa, ani naithokya da bana. Sak sak naithokjak tiro. Chi, yale bwswk sitra. Hai da, comment khai sala. Haikena. Thanglailiya. Thani. Gari bari o se. Thanani. Nang gari thangma kyani khanam losa. Iko, chen gari thango. Bye bye. Jaga de siba. Jaga sinango. Ha? Hingke. Hingke ang makeup khaibai khanai norok malainai. Ha, finally, ani makeup. Ami chinan doro dukhu, doro dukhu khe mas ma khaiju. Eyelash rok ma thepaliya, haino silmani ang. Mokhang mote khe ma khailiya. Jesa thangkha, ang mokhang mote ma. Jada, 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 jada. Eh, face lai bwthare. Hingke tabuk thangsinai. Nai tongdi norok choya karwi. China emergency ma do daily daily. Ang kok samano hai naisik tong tongnai aswk. Kailabari wngma jaga sokpaikha, doro dukhu khe sokpaimani. Chwngno twsa, teibo twsakha hingke, o chwng twsa painani mwnai khe, teisa kiphilwi ma thangkha. Hingke ta sokpaiya khe aswk khe tong tonglaikha oro. Hingke norok bai teisa malai phinai mai rokbo nai tongdi choya kwrwi no. Mai chalaisinai ta hingke buiba khe chabai kho, hingke jaga kaham kaham wngya kho hinwi naisingwi tongkha. Mokhang bathar thaichuk kha, thampwi warmani gunda sungya mang thuwa. Dor dukhuni pura, tam sana makeup rok kaham khe ma khailiya, hingke tai mala rok ma kanliya, kunu se ma khailiya, pura dor dukhu. Thamke no himdi, himdi, himdi mang hwnsukha. Yamo kabo kaibaikha kaima rok bo no dus nukliya. Mai chana hinwi aswk kha. Norokno ayang o je chabaijak nukmani ang pore sai khwna rinai o kok twiwi. Hingke norok bai mai chabaiya kwnwi malainai mobile berana jaga bo kwrwi tei yak bo rom rom thokya wng tongkha debra bai hingke jog bo kwrwi o jaga mobile berana jaga kwrwi norok pore malainai. Mai chabaikha chwng. Tei twi khai chabaikha. Hingke tabuk dara song bai kisa photo bwjakana. Photoshoot khai tonglaikha, o jaga mar khe background naithogo camera o hingke. Kisa photoshoot khai tongkha, yang sal jang jang bagwi kaham khe se mokol se phiyogwi maya. Super da. Hingke andra kundra wng thangwi tongkha. Abono bo jaga o. Vlog khaiba basa sound komsa. Tak khe oro sokpaijak kha, o yang o je lama nukma norok. A jaga o reels khaikha kainwi da kaitham. Hingke photo bwjak kha, photo bwjakma phano kaisa kainwi rok se kaham mano. Tak oro teisa bwjak tonglaijak kha borok. Hingke kuina bai jamai khe photo bwjakna bagwi se naising sukha. Swkhe tak phano se sokya kho. Tam rok sahu nai kre. Hingke norokno mai chapro je ang samani baksa khe chabaijak mairang rok tongya tei hingke amo tini wngkha jaga o bwrwi wngkha Jamatia chwla wngkha Debbarma no hingke. Tangwi hingkha khe, hingke borokni o jaga o omo hai mai sarimani bo ek logi saribai kwnwi borok khoribai kwnwi, mane khe tamo sanai borok khoribai kwnwi tei waisa ek bes paikha hingke tei ek bes habri o omo hai khaya ta hingke duijon, mane ekta table o ta ekjon phano chabaikha hingke thangwi tei ekjon achugwi chai mankha omo hai se hingke. Kwrwi sai tongmani a jaga chwng kwnwi thang achugwi kha, hingke borok kwrwi wngkha, hingke norok omo hai mamang. Hingke. Tamo? 26. Ba, 26 rolling tongya. 2K, 1K. Masuk. 14K. Ani subscribe si bariya. Guys, norok nugwi tongkha na, buikhe ano sai tongo, tam sanai subscribe kwbang kwbang hwdre. Norok khas khaya. To sari. Mwthak dei, ang pulen sagono. So hello guys, तो आज हम लोग चाचा के वेडिंग पे है। यहाँ पर हम लोग का एवरीबॉडी एंजॉय कर रहा है, तो मेरा मुंह से हिंदी नहीं निकल रहा, तो आप लोग वीडियो को एंजॉय करो, एंजॉय। काट खा दो। तो नजारा कुछ इस तरह से देखते हैं। ये है भाभी, मैं इसके ब्लॉग पे थोड़ा सा जोर गया। तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहना और वीडियो को एंजॉय करो। है ना भाई, है ना भाई, ए भाई, ये क्या हो रहा है हमारा गांव का लौंडा लोग? तो ये देख सकता है, why not? Why not? Why not? So बाबा, तो बैकग्राउंड कुछ इस तरह से देखते हैं, कुछ अलग टाइप का, अलग अंदाज है, तो मैं भी थोड़ा सा बीबॉय की तरह, why not? So ये देखो, कुछ नजारा इस तरह से है। तो गाइस, आई होप आप लोग वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे, तो प्लीज आप लोग वीडियो को एंड तक बने रहना और वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। Why not? तो आप लोग अभी देख ही सकता है। हाँ? तो कुछ इस तरह से देखते हैं। Why not? तो यहाँ पर फोटोग्राफर हो रहा है, तो यहाँ पर फोटोग्राफर हो रहा है, आप लोग देख ही पा रहे होंगे, या कुछ इस तरह से नजारा देखते हैं। फोटोग्राफर। दो बच्चे मजबूर। नहीं जीना है ऐसा जिंदगी भाई। दादा ऐसे रिपीट खाए साला। रिपीट खाए। আমরা বাংলা কথা পারে না। ক্ষমা করে দাও, আমরা শুধু হিন্দি পারে, আমরা শুধু হিন্দি পারে তো। I cannot speak Bengali language. ए, वन, टू, थ्री। बचपन में सोचा था है बड़ा कुछ करूँगा, पापा के मिडिल क्लास सोच लड़ूंगा। दुनिया वालों ने मुझे इतना डराया, देखो आज 4 साल में इस गाँव में सरूंगा। क्योंकि जॉब और फिर शादी और फिर दो बच्चे मजबूरी, नई जिंदगी जीना है ऐसे में मजदूरी। जीना है तो जीना है, एक बिलियनियर बन के जीना है, करना है तो करना है, कुछ बड़ा ही करना है, you know. परफेक्ट, परफेक्ट, परफेक्ट। बेलायत है परफेक्ट। काट, काट। हमारा स्टेट का नाम है त्रिपुरा, यहाँ का राजधानी है अगरतला। हम जहाँ रहते हैं वही तेलामुरा, you know. तेलामुरा में थोड़ा आगे से है पार्क बरमुरा। बरमुरा में है बहुत सारा जंगल, जैसे हमारा खसिया मंगल। खसिया मंगल में हम लोग का हुआ पैदा। लाइफ में कर रहे बकचोदी ज्यादा, ज्यादा, ज्यादा। Ri bwkhak togo. Ri bwkhak togo iko. Nwng ta wngwi mok tong sari. Samok bo. Nwng mok tong ta. Bono mane reels khaidi hinwi riman chikita. Ta mani khe ta mok tong. Hwnkhe ang bo ta, ano reels khaimani hwnkhe bo ma khaya hwnwi ta, ma chokha ta. Basai bo vlog khai pu, bapre. Chwla naithok tongkha, ajkal ang bo, ba. Bwrwi rok khan je, line line wngma tongmai sinam le. Why not? Please subscribe his channel. Borok like perform khayo to. Hinkhe ang nogo sok paikha. Tabuk ri rok change khaikhe na. Tabuk nogo sok paio. Hinkhe o jaga kaham khe video khaimanliya. Salama thura muchungma super. Bisna bwtwi ha rwngjak nokno phunuknai naikha di. Nukma khana bwswk apkali kereng kereng wngsuka sidano jotono gamsa rok thwgwi chukwi rok khitarjak. Omo khe kwlwng thangmani dor dukhu kaiya. Lab khai o kayang sogwi paikha khitarjakmani. Hwnkhe tabuk ang ri rok change khaibai kheno. Aini kubui se mar wngsio. Aini bai thangkha yak keplewi. Hinkhe ang dress rokbo change khaibai kha, mwkhang rokbo suina kha, hinkhe mwkhang motom se mar wng tong. Maibo chaipai kha, kaham khe kasu kasu yago tos tos bwsakhe haino sak se nang nukhe masing khe ba, hinkhe maibo chapai kha, tabukhe video rok kisa naisinai hinkhe tini. Photoshoot khaima rok kisa photo rok naina hwnkhe na video rok bo naina hwnkhe na kaham kaiwi call phaiwi ririkha kok sai tongmani. Hinkhe ani oro call phaimani karon hinkhe norokno sai khwna rinai Silchar o mane chwngno twlangnani ta omo hai ta hinkhe. Hinkhe baksa dolok to vote ni election ni bagwi thangnani gosia, hinkhe ang bo omo haino problem wngjagwi tongo, hinkhe moni bagwi ang bo thamaya, hinkhe bar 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 haino call khaiya khwnwi sao ta, mani khe twlangnani omo hai ta. Hinkhe norokno thaising kok samani sasinai kha khaio norok ani tini ni video naiya khwnwi, mane enjoy wngkha na, hinkhe. Subscribe rok khai rwbaidi jotono, subscribe rok khaiya baluk sukha norok mar khaino je ano ako tam sanai ani video continue nai tongnai rok kisa comment khaino tongdi, sab sab ani video continue nai comment khai sadi, hinkhe je subscribe khaiya tongma rok tabuk rok tabuksa joto je subscribe khaiya mane ani video nai tongkha hinkhe kisa subscribe khai ridi. Norok support onek no nango, tangwi hinkhe khe ang onek no bwkha thwijak hai sini thangkha. Tangwi hinkhe ani video o views se kwsaliya tangwi jani bo nainai se kwrwi kha, mar khaino ang tamsani tension nangjak kha. Agile bui hai aswk hajar hajar kwsaya phano kisa le mane kwsao agio hinkhe, tabuk hinkhe 200 300 kana se wngma koi din jani nangwi thang, onek tension wngkha ang. Ang tam sanai omo hai hinkhe norok se support khaiya hinkhe ang khe bumtwi khe video khainani bwkha phaina hino, mane video khainani bwkha se phailiya, mane tamjani bwkha thwima hai wng thang ani, mane interest nangya ta. Hinkhe norokni support nango, hinkhe jotono support khaidi, subscribe khaidi, norokno bo ang khaino tongo. Norokbo jodi vlog rok khaio, hinkhe norokni channel rok tongo, hinkhe angbo mane baksa baksa ni to naijak twi wngo, angbo baksa baksa ni to nukya ni bagwi naijak twi wngya, tobokhe angbo jotono no mane naio. Je tabuk Tripura o je vlogger rok mane bwrwi rokni bisingo ta kisa choli tongnai rok norok bo sai manna, kaijak rok vlog khai mani phano ang naio, thik no continue no naio ang bong video o. Norokni video phano ta mane je mane norok phano ani video nai tong hinkhe sai mano no nong video ang naio, hinkhe swdwk ang comment simi se khaijak ya, ang comment hinkhe kebo phano ang aswk khaijakya do. Mane video hwnkhe naijak thik no comment khe khas khaijak yang. Joto borok no comment khaijak yang. Jora waisa se ekta ekta rok khai rw. Hwnkhe video khe naio ang naima khe. Hwnkhe ang continue naimani rok ni hwnkhe naio ta. Hwnkhe norok bo kha khaio ani kok samani ani request khaimani no narok gano hwnwi hwnkhe jotono subscribe khai ridi, ekbar ma sao, share khai di, like khai di, hwnkhe norokni support belai belai khe nango. Tata, bye bye, next vlog o nainani bagwi ready tong di. Hwnkhe miya horni bo mwktwi kisa ekta time wngwi tongo nogo phai thupaimani. Oko darani je chalai nunglai thangmani, hwnkhe tabuk bo, mane, kisa kaham khe ma thuliya, hwnkhe mokol, norok nugwi tongkha na, mokol mukli lengsi tongkha, mokol bising tamo muktwi kuplung kuplung hai. Hwnkhe next vlog nainani bagwi ready tongdi, bye bye.